Бөгүн Сүбедей өргээзинге «Бир суур, бир бүдүрүлге» деп губернатор төлевилелиниң ээлчеглиг делгелге-ярмарказы ажыттынган. Аңаа 100 хире бараан бүдүрүкчүлери киржип, аъш-чем аймаан, ус-шеверлерниң кылган эдилелдерин делгеп салган. Аңаа Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол болгаш Чазактың комиссия кежигүннери кожууннарның делгээн продукциязы-биле таныжып көрген. Эът, далган, сүт аймаандан кылган чемнер, чүзүн-баазын өңнерлиг национал хептер, хевистер, ыяштан чазаан бажың херекселдери дээш мында чүнү чок дээр. «Чаңгыс суур, чаңгыс бүдүрүлге» төлевилелиниң делгелге-ярмарказы 100 хире бараан бүдүрүкчүлерин болгаш сайгарлыкчыларны чыгган. Ук төлевилел бо чылдың боттаныышкыннарының түңнелин үндүрер ужурлуг. Мында база ам колдуу суй белектер болуп турар. Ол суй белектерин болза кылган ол материал болза анаа чаар эттен, маайы-биле ажылдап чугаалаарга, полиэфирная смола дээр. Бо Владимир Оскал-оолдуң портрети, Виктор Көк-оолдуң портрети, Моңгуш Черзиниң, Максим Мунзуктуң портреттери, бо гипстен кылып каан ажылдар болуп турар. База бир улуг кичээнгейни арыг тыва уксаалыг коданчы ыттарның санын көвүдедиринче угланган «Кадарчы» деп төлевилел хаара туткан. Ук төлевилелдиң удуртукчузу Аржаана Дембирел бо чылын Чазактың деткимчезин алган. Тыва уксаалыг ыттар республиканың девискээринде колдуунда Мөңгүн-Тайга болгаш Бай-Тайга кожууннарда арткан. Хемчээн албас болза, шак бо эрте-бурунгу тыва уксаалыг ыттарның чидип болурунуң айыылы бар деп Аржаана дүвүреп турар. Питомникте болза бис чогум улуг 10 ыт тудар деп турар бис. Эниктерин 5000-дан өрү деп өртекке садар деп болуп тур бис. Бис болза питомникти Министерство молодёжиниң биле Шолбан Валерьевичтиң поддержказы-биле ажыдып аар деп планнап турар бис. Питомник хоорайга турар, чогум мал кадарар ыттарны болза бис Бай-Тайгага, Шуй посёлокка өөредир бис. Улуг-Хем кожууннуң төлээлери дүктен даараан тоннар, кидистен бүткен чымчак идиктер дээш элээн каш барааннарны делгеп салган. Соок дыңзаан тудум садып алыкчыларның саны көвүдээн. Чоннуң чагыы ёзугаар база харын сонуургалы-биле чаа кылып алдап турар бис, ийе. Силер төлээлерден уктаамал киржип турар силер бе? Чогум, ийе, ам выставкалар боорга, харын ам чалаарга киржип тур бис, үргүлчү киржип тур бис. Ам өртек-үнези кайы хире боор чогул? Ам өртектер ам харын аңгы-аңгы боор, ам чогум мындыг ончуг аар деп база болбас бис. Чонга эптии-биле ам хураганнар 350 акша дээн чектиг. Хойлар ортумаа-биле 500-тен 1000 акша чедир боор. Ам чаражындан, дүгүнден, кылганындан база шан шупту чүве ындыг-ла. Бистер болза Балгазынның агроөлүттүр техникумунуң мастерлери-дир бис. Бистиң боттарывыстың кылган база мында фарш, свининадан кылган фарш, хаван эъди, фарш кылып быжырган булочкалар, пирогтар, оон соонда консервирование, варенье дээштиң. Аңгы-аңгы. Идик-хеп аймаандан аңгыда делгелгеде янзы-бүрү национал аъш-чемден болбаазыраткан продукция база кол черни ээлеп турар. Сайгарлыкчылар чоннуң хереглелин көрүп тургаш, кандыг барааны садып сайгарары эргежок чугула дээрзин өөренип көрген. Бо чылдың түңнелдери дараазында чылын кандыг угланыышкыннарны сайзырадырын көргүзер ужурлуг. Шаанак Буянды, Николай Чамыяң, «Медээлер», «Тыва черде».